یا تُوسی مجنوں اون٘ید زیرے میُون٘ی سی لقپہ بیوس۔ سنونگ لہ چونگ کوس، مُوک لہ چونگ تھونگس، یا نہ بر بیاسفی لزا لا، یا نہ بر بیاسفی لزا لا۔ سو زیرید تھوبسا سکیورے فیوخ نہ پھڑی ہرنگین دون جنگاد۔ سو زیرید پا، سو زیرید رگیل یو پو چھُونگ چھُونگ، یا نہ بر بیاسفی لزا لا، یا نہ بر بیاسفی لزا لا۔ ن٘ی سکت ن٘ی اون٘و زن پروگرام سکرچن۔ پھیول بجت نہ پھسکت مہ بجت۔ بلتستان، بلتستان نہ پھرول تُرتُک تیانگسی کرگِل لداخ دو نہ دنیائی گار گیسی تنگ شخص یود نہ ن٘ا ظاہر شویا تو سونگ سونگ جُو نہ سلام زیرید۔ قدیامت دیتانگ گامہ نرمن نہ دُوک دُوک۔ ن٘یر مشونگ دوسے بلغاری صاحبی دی رگشہ کلام پو یدانگ لہ ن٘ا سی فود چُوکس۔ بر بے ژھرانگ پو چِن زیربو، بر بے ژھرانگ پو دے سنِنگ کُن یدانگ ترِس۔ سو زیرید تھوبسا سکیورے فیوخ نہ پھڑی ہرنگین دون جنگاد۔ سو زیرید رگیل یو پا چھُوئِنگ چھونگ، یا نہ بر بیاسفی لزا لا۔ زِکپا بلغاری نہ بر بیاسفی کھرژق میُون٘ی ہا ہو۔ یو پا شور گیل لُوسفی مید غدونگ، یا نہ بر بیاسفی لزا لا، یا نہ بر بیاسفی لزا لا۔ ونا بلتی شاعر حسین بلغاری صاحبی دے کلام کُن، دونمی وخ سی اتا اپون٘ی ربسفا یودپی دے سنِنگ کُنی کھہ ژھرانگ سونگسے فیونگفا یودپی دے رگیانگ خلونگ۔ ینگ بلغاری صاحبی غزل کُن لہ ینگ غور بیوس۔ علامہ اقبال شاعر مشرق دنیائی نو ایران اِن نہ، تاجکستان اِن نہ، ترکمانستان، چائنا، انگریز یول کُن اِن نہ، علامہ اقبالی یا شعر کُنی کھہ کھونگ سرچ بید۔ یو ژوخپو بلغاری صاحبی مصرع رے رے دیوی نو ن٘ر یودپن۔ مصرع رے رے نو ن٘تی پورا تاریخ پو ینو نوبسے یودپن۔ یانگ چِک یو لہ یانگ سمبا بیاسے، یانگ یو لہ غور چی بیاس نہ بلتستانی دے تاریخ کُن ینہ ن٘دانگ لہ تھوید، دے رگلوک کُن ن٘دانگ لہ ینہ تھوید۔ ونا بلغاری صاحبی بر بے ژھرانگ پو، بر بے ژھرانگ پو چِن زیربو۔ بر بے ژھرانگ ینگ دے سنِنگ کُن لہ ترِس، لو 45 سونگسید، 47 سونگسید۔ سو اِہِنگ کھڑے یود، سو دِہِنگ کھڑے یود، اتا نہ بو بیاسے، ان٘و نہ بون٘و بیاسے، ژھرمہ ژھُونژیونگ بیاسے۔ سو سکردو نو، سو کرگِلی نو، سو لداخی نو، سو تُرتُک تیاسی لہ کھڑے۔ وخ پو لہ ہلتین یود، نمزو لہ ہلتین یود، پھور بی بیابیونگ آزاد یود۔ رگیامژھو زونے کھونگ تُرتُک گوا تیاقسی گوید، مگر دے خش نہ ترود کُن ژامژے عرصہ سوسے اہل و عیال نہ مہ تھوکپا۔ بر بے ژھرانگ پو سنِنگ لہ کھُورے یود۔ دے ژھرانگ پو ینگ نہ ن٘ا سی سوشل میڈیا کھہ ن٘دانگ چِک گنگمہ لوقسے اونگما یودپی وقت پو لہ یا وقتی سربراہ کُن لہ ن٘دان٘ی یو جق زیر ن٘دان٘ی جلسہ جلوس چی بزیکہ دی لم کُن کھرول نہ ن٘تی دی یول پو ن٘دانگ لہ ن٘دانگ تھوکتوک۔ لاہوری نو بارڈر ن٘دانگ لہ گرولبا۔ دیکھہ سکھ کُن لہ چھوغو چھوغو کھون٘ی مذہبی دِہون٘ی اِہِنگ دِہِنگ گوا ینما ویزا میدپا۔ ن٘دانگ لہ ن٘تی کھرق پو چِک، ن٘تی خون پو چِک، ن٘دانگ اتا ان٘و چِک، بو چِک، اتا اِہِنگ یود، بو دِہِنگ یود، مگر ژامژے عرصہ سونگس دی لم کُن گرولبی ستب چی مید۔ ونا دی وخ سی سربراہ کُن لہ ن٘دان٘ی بالخصوص تُرتُک تیاقسی کرگِل لداخ دی لم پو کھرول زیرے ن٘دان٘ی سوشل میڈیا کھہ زیرید۔ ن٘ئی دے رگلوک کُن کوکھن سو یود نہ، یتی شزدے شکھول دی لم کُن کھرولے دے سنِنگ کُن یدانگ تھوک چُوک۔ ونا ن٘ی رمشونگ بر بے ژھرانگ، بر بے ژھرانگ پو بلغاری صاحبی کلام پو یکہ یدانگ ن٘ا سی شروع بیاسیدپا۔ علاقہ سکردو نو ننسوق لیخی رگشہ ملسہ اِن۔ دونمی وخ سی یول کُنی نہ کھو یول چِک اِن۔ دے یول پو دونمی وخ سی نہ آباد یودپِن۔ رگیامژھو زخ تنگسے رگیامژھو بیُونگسے مید نہ دے یول پو لہ وسہ مید نہ وسہ مید۔ ینگ یودپی میونگ تھدے خوشحال یود، سوسے یول پی نو، سوسے اہل وطن، سوسے وطن، سوسے اتی یول زیرے ینگ دُوکسے یود۔ دونمی وخ سی نو اشو چِک لیخی رگلوک خش نہ ترق ترقسے خش ترود یودپی اشو چِک یودپن سُوک، مو نہ موے اشی پو لیخی رگلوک یودپن سُوک۔ ننسوق یولی نو کھونگ نِ٘یسکا مشہور یودپن سُوک۔ ونا ن٘تی تاریخ ربیکھن کُنی زیرید، بلتی رگیانگ خلونگ سو خپلو نہ اِن، سو کھرما نہ اِن، سو روندو نہ اِن، سو سکردو نہ اِن۔ ونا ننسوق دِرِنگ شِنگ شیرپی رگیانگ خلونگ جانگ سی تبصرہ بین یود، شِنگ شیرپا سو اِن زیربو۔ شِنگ شیرپا کھو نانو ریسے لیخی خش یودپن پا، لیخی محبت یودپن پا، لیخی رگلوک یودپن پا۔ اب کھونگ نِ٘یسکے بیجی نو کھونگ نِ٘یسکی دوہے نو بر بے ژھرانگ پو چی بیاسے سونگس، چی بیاسے سونگس؟ بلتی میونگ دے وخ لہ سُو ژھرمہ سونگسے، سُو رئیس سونگسے، سُو نمبردار سونگسے، سُو ترانگپا سونگسے، بیرکھہ تان٘ین ینگ چِگی یُول لہ روخ لہ کھیربا۔ ینگ چِگی یُولی نُو لس لہ کھیربا، جان لہ کھیربا۔ ونہ شِنگ شیرپا سانگ کھچُل لہ سونگس، کشمیرِنگ سونگس، جلمُو لہ کشمیرِنگ کھو سونگس۔ نمزا ایا پو رگل لوقسے مونگس۔ کھوے خش نہ رگلُوک پو لہ شِنگ شیرپو ژھرانگ سونگس، چی بیک؟ گنگمہ اون٘ید، رگیاستید اون٘ید، مگر شِنگ شیرپو اونگ مید۔ زخ بیُونگسے پڑی چِگی نُو مو انتظار بین دُوکس شِنگ شیرپی۔ اونگفی می گنگمہ لہ ترین دُوکس، شِنگ شیرپو اون٘ید مید زیرے، شِنگ شیرپو مونگس۔ آخر بُرگے نالی نُو پڑی چِگی نُو لم پی لم گٹ چِگِنگ مو دُوکسے نہ، اَہا نہ اونگما یودپی میُونگ لہ مو سی ترید۔ ہائی لے، چھُو نہ پھیرول نہ شخ فی خچسپا مومو لے۔ یوری ن٘یلے جون کھن چی یوری سونگسا لے، اونگسا لے۔ زیربا نہ زیرید، مہ تھونگ لے مہ تھونگ، بون٘وے خچسپا مومو لے، بون٘وے خچسپا ژھنگو لے، دیوری رکر بونگبُو جون کھن چی ن٘ا لہ تھونگس۔ مو سی زیرید، یا رکر بونگبُو جون کھن پو بون٘وے ژھُنژے وخ سی ن٘یمژھر اِن لے۔ مو سی لیکھی رگلُوک خش نہ کھو کھہ ترقسے نہ، یوژے مو لہ سن٘ی پو لہ درد سونگسے نہ، دے میُونگ لہ تریدپا، موری اشی پوئی تعریف بیدپا، ہائی لے، دیوری ہرتیکہ کارفو ہرتیکہ جون کھن چی سونگسے تا اونگسا۔ زیربا نہ کھونگ لہ پتہ یودپی اِنپا، شِنگ شیرپا جموں کشمیرِنگ یودپو۔ ونہ کھون٘ی مو لہ تن تنگسے زیرید، ہائی ن٘ائی لہ مہ تھونگ لے، مومو ژھنگو، دیوری رکر بونگبُو کی جون کھن چی ن٘ائی لہ تھونگس۔ زیربا نہ مو سی سانگ چی زیرید، ن٘و یا رکر بونگبُو کی جون کھن پو ن٘ی ژھُنژے وخ سی ن٘یمژھر اِن لے۔ کھون٘ی مو لہ تن تنگما نہ مو سہ شِنگ شیرپا اِن زیرے مہ زیرس۔ دیکھہ نہ کوچی ساعت دُوگین مو دُوگین دُوکسے یودپی اِنپا، ینگ می چِک اونگس۔ دے می لہ مو زیرید، ن٘ی چھُو نہ فیرول نہ شخ فی خچسپا مومو لے، ہرپُوکھمی کھہ طبق کھُر کھن چی یوری اونگسا لے۔ زیربا نہ زیرید، مہ تھونگ لے مہ تھونگ، ن٘ی مومے خچسپا ژھنگو، لقپِنگ لیکھر کھُر کھن چی ن٘ا لہ تھونگس۔ ونہ مو زیرید، لقپِنگ لیکھر کھُر کھن پو بون٘وے ژھُنژے وخ سی ن٘یمژھر اِن لے۔ مو سی کھو لہ ترید، دیوری ہرپُوکھمو لہ تواق کھُر کھن چی، یعنی کہ شِنگ شیرپو بہت لیکھی چھوغو کھو شکاری اِنپا۔ ونہ مو سی دے طرز چِگا چھوغو شکاری حساب چِک۔ زیربا نہ کھو زیرید، لے ن٘یا لہ دینگ مہ تھونگس، لقپِنگ لیکھر کھُر کھن چی، یعنی چنگ میدپا ژوخ بیاسے کھو لیکھی ذلیل چی بیاسے نہ زیرس۔ زیربا نہ مو زیرید، دے لقپِنگ لیکھر کھُر کھن پو بون٘وے ژھُنژے وخ سی ن٘یمژھر اِن لے زیرے کھوے خپیرا لہ چدس۔ دیکھہ نہ کوچی دتین ینگ می چِک اونگس۔ دے نہ ترید، کھو لہ زیرید، ن٘ی کھچُل جلمُو نہ شخ فی خچسپا مومو لے، ن٘ی ستروق نہ درا یودپی شِنگ شیرپی کھُوری ہلتخسپے یود نہ لے۔ زیربا نہ زیرید، مہ تھونگ لے مہ تھونگ، مومے خچسپا ژھنگو، کھچُل جلمُوئی دے رئیسی ننگ نُو کھو بزبہ لہ یود۔ کھوے ننگ نُو کھو دُوکسے یود زیرے دو زیرس۔ زیربا نہ مو زیرید، کھچُل جلمُوئی نُو یودپی دے بزبہ یود کھن پو بون٘وے ژھُنژے وخ سی ن٘یمژھر اِن لے۔ دو سہ مہ زیرس۔ آخر چِک اونگس، ینگ می چِک اونگس۔ آخر می چِک اونگسے نہ زیرید، مو سی ترید، ن٘ی کھچُل جلمُو نہ شخ فی بون٘وے خچسپا مومو لے، ن٘ی ستروق نہ درا یودپی شِنگ شیرپی خبر رے یودا۔ زیربا نہ کھو زیرید، مہ تھونگ لے مید لے، مومے خچسپا ژھنگو، کھچُل جلمُوئی زگقسِنگ نُو شِنگ شیرپا یود لے۔ زیربا نہ مو نُ٘وس، می پُوری چِھن٘ا تنگس، تنگسے نہ مو زیرید، کھچُل جلمُوئی زگقسِنگ یودپی دے دیکھو ن٘ی ستروق نہ درا یودپی شِنگ شیرپا اِن لے۔ دیکھہ نہ مو لہ ن٘وزِن سونگس، یلے ستروق نہ درا یودپی شِنگ شیرپا کھچُل جلمُوئی زگقسِنگ یودپی اِن زیرے۔ ونہ ژامژے دُکھ درد ن٘یرمو شونگ کوکھن لہ رگیانگ خلُو اِن۔ مو دے لمگٹ پِنگ دُوکسے نہ اونگ کھن گنگمہ لہ ترِس، سُو سی کھو بونگبُو کی جون کھن فچوس، سُو سی کھو لقپِنگ لیکھر کھُر کھن فچوس، سُو سی کھو بزبہ لہ دُوک کھن فچوس۔ آخر شِنگ شیرپی رگلُوک شہ کھن چِگی زیرس مو لہ، کھو زگقسِنگ نُو یود، کھو قید لہ یود۔ زیربا نہ مو نُ٘وس، فریاد بیاس، ہائی لے شِنگ شیرپا، کھیانگ دِرِنگ نہ ن٘ا نہ دریسے جدا سونگس۔ تا دے جیل پِنگ نہ فُود تنگسے سُو گِک۔ لم ژامژے تھرِنگ دُوکتُوکپا۔ ونہ یا شِنگ شیرپی خلُو تنگین جق نمزہ رگلس۔ سُو زیرید کھو جموں و کشمیری قید خانی نُو کھو شِس پِن زیرید۔ ونہ دے بر بے ژھرانگ پو بلتی سکدی نُو دو لہ شِنگ شیرپا زیرید۔ یو ژوخپو دی بر بے ژھرانگ پو نُو وادی خپلو، خپلوی دے رگشا یول پو۔ خپلوی نُو یدانگ لہ ن٘وزِن یود، بلتی ثقافت یول گو اِن۔ خپلوی نُو ژامژے خلُو، رگیانگ خلُو، دیوان، غزل نو خپلو پو دخسن تھون من تا خپلوی نُو زندہ یودپِن۔ ثقافت شیسے یودپِن۔ ن٘یرمہ شونگ، خپلو علاقہ خپلوی نُو لیکھی رگلُوک، رگہ کھن کھونگ ن٘یسکی لیکھی خش نہ تروت ن٘یس یودپِن سوک۔ چِک پو لہ، کھونگ ن٘یسکا لہ کھونگ منافو زیرین سوک۔ منافو کھونگ ن٘یسکا لیکھی لیخمو یودپِن سوک۔ گار ملسے چِک لہ کھونگ سونگ نہ ن٘یسکا یمبو گوین سوک۔ گار ملسے کھہ کھونگ دُوک نہ یمبو دُوکپِن سوک۔ زیشنا سونگ نہ سہ یمبو گوین سوک۔ وادی خپلو نہ قریباً 1 کلومیٹر برق بی کھہ ہلتنا بروق زیرے ملسہ یود۔ برا نہ اونگ نہ سہ یا ہلتنا بروق تھونمِن، ینگ پاری کھرمنگ نہ اونگ نہ سہ یا ہلتنا بروق تھونمِن، دیہی کھہ ینگ خپلو نہ سونگ نہ سہ کمی اولچھن نہ ینگ سونگ نہ ہلتنا بروق تھونمِن۔ ہلتنا بروق نُو غبیار وخ لہ مولو تبین سوک۔ مولو لیکھی جمبو اونگمِن سوک ہلتنا بروق نُو۔ ونہ منافو نہ کھوے نان٘و سانگ دیکھہ کھون٘ی مولو تبسید۔ ن٘یرمہ شونگ، یدانگ لہ ن٘وزِن یود۔ دوسے یدانگ لہ لم لہ ن٘ئی بری ژھرمہ ژھُن ژونگی گمبا برا نہ کھون٘ی سوسے جِنگ کُن نہ سامان کھیونگما لہ چھوغو چھوغو ہلچمی چورونگ کُن فچوین۔ یو ژوخپو دے چورونگ پو منافو نہ کھو سانگ اشو سی ہلچمی چورونگ تھقپا ریاقسید تاکہ اونگمی جق لہ مولو کھُرونگما لہ۔ کھونگ ن٘یسکا سی ہلچمی چورونگ فچوسے پِشِن رنس، چورونگ پو لدنسید۔ لدنے نہ منافو زیرید، یلے کھیانگ برانگسِنگ سونگسے زاچس چی کھیانگ کھُر اونگ، ن٘ا دیکھہ دُوگید زیرے، مو کھیرے برانگسِنگ سونگس، برانگسِنگ سونگسے زان چی کھُر اونگس۔ لوقسے اونگما نہ منافو لہ خسم، یلے ن٘ا مو لہ چِک اِیبید ملسہ چِک لہ۔ زیرے، دے چورونگ اوق پِنُو، منفو سی چورونگ پو گوئے کل نا کھو ایپس، دے اشو اونگسے نا، زیرد فائلے، ستروق نا درے دی منفو، کھیانگ گار یود، زیربا نا کھو ہِچ فیونگ مید۔ ینگ زیر لے سونگ رید، منفو کھیانگ گار یود، دفعہ خسوم زیرید، کھو سی ہِچ فیونگ مید۔ مہ فیونگما نا مو لا خا اونگس، خا اونگس نا مو دُون پِنگ چورونگ پو دُون پا۔ خا اونگس نا مو سی چورونگ پو لا ڈوقپہ تنگس۔ نی مو سی ڈوقپو چوق تنگما چِک نا دے برقی گوئے کنا برے سی گمبی نو دے چورونگ پو نا درے سے منفو خیانگ زن سونگس۔ مو لا دے خیانگ زن پو تھونگما نا مو بے ہوش سونگس، بے ہوش سونگسے نا تا چی بیک۔ ستروق نا درے دی منفو خیانگ زن سونگس۔ مو بے ہوش، ہوش اونگسے ہلتیک نا مو لا ڈرے جوکسے ژھوک۔ دیکھنا تا مو سی خلو تنگس۔ ونا دے بر بے سرانگ پوئے کا مو سی خلو تنگس، مو سی چی زیرید؟ ن٘ا لا چی مہ خسم لے، ن٘ا لا چی خسم۔ بون٘وے سترو زوخ گونگ زوخ سے لے ن٘ی ستروق منفو۔ یری ایتو اونگمی ریس نا لے، بون٘و برق کھا تھونما نا خیانگ زن گوید لے۔ تا منفو خیانگ زن سونگس، تا ن٘ا دیکھنا تھورو ببسے برق کھا برق زور گا ن٘ا تھونما چِک نا، کھری ایتو اونگما نا بون٘و ن٘ا خیانگ زن گوید، ن٘ا چیگی سے گوید لے منفو۔ یری ہرتا یقپی ہرتا کھنگ لا، یری ہرتا یقپی ہرتا کھنگ لا، ہائی ہائی، ہرتا یقپی ہرتا کھنگ لا ن٘ا تھون نا رے، کھری ہرتا یقپی ہرتا کھنگ پو ن٘ا لا تھون نا رے، بون٘و سنامید بونگ بی بیاسے ن٘ا دُوکتُوک، کھری ہرتا کھنگ لا، لیکھی مشہور یودپا، منفی ہرتا کھنگ پو۔ ونا ن٘ا لا چی مہ خسم لے، ن٘ا لا چی خسم۔ بون٘و سترو زوخ گو زوخ سے لے، ستروغی منفو۔ یری ایتو اونگمی ریسی نا لے، بون٘و برق کھا تھونما نا، بون٘و خیانگ زن گوید زیرے، مو سی دے خلو تنگس، رگلوک تنگس، مو سی چی بیاس تنگس۔ یری ایتو ن٘ا لا اومی ریسی۔ بون٘و سترو زوخ گونگ زوخ سے لے، نی سترو منفو لے۔ یری ہرتا یقپا اینا، یا ہرتا کھنگ ہلے۔ بون٘و سنامت بونگو بی بیاسے، غونی نگو من تق دوک توک لے۔ ང་ལ་ཅིག་ས་མེད། ང་ལ་ཅིག་མ་བསམ་ལེ། བུ་ངེར་སོ་བཟོ་དགོན་བཟོ་སི་ལེ། ཉིས་སྟྲོ་མ་ན་ཕུ་ལེ། ཡ་རི་ཁྲ་ཡག་པ་ཨིན་ན། ཡ་ཁྲ་ཁ་ང་ཧེ་ལེ། བོ་ངོས་ན་མེད་དེ་བོ་བི་བེ་སེ་མན་ཏ་དུག་དུག་ལེ་ཟེར། مو سی دے خلو تنگس۔ ونا ن٘ی رنگ مو شونگ بر بے ژھرنگ پو چن زیربو، ونا بلغاری صاحبی دے بر بے ژھرنگ پوئے کا ربس پی دے ہون لے دانگ غور بیوس۔ بلتی تاریخ پو یا نو یودپن۔ ونا یدانگ لا، دینے چی نا نمزن تھون، ظلم شخمید تھون لے چو امیر حیدر، یری تھونگ نا بلا نا ن٘ا غونی ان٘و سکور لے چو امیر حیدر۔ ونا آخر پِنگ یدانگ لا دی کھل ڈونگ سی رگیانگ خلو، چو امیر حیدری دیوان پو، نم لنگسے سکرچن، دی خسوم کا یدانگ لا ن٘ا سی پیانی ن٘ا کھیون٘ید، یدانگی سنا بیوس۔ یدانگ لا پسند اونگ نا نی مو سونگ یدانگ کمنٹ مِن، یدانگ لا پسند اونگ نا یدانگ شیئر بیوس۔ چا زیربا نا بلتی ثقافت شیس، بلتی دُونمی وخسی اتا اپون٘ی لقتا شیس، یا جو زاہد سونگ یا تو لے زا سے بیاس، یدانگ لا ستن چوگ، دیر گا شا پیانو درے سے بلتی رگیانگ خلو، دیوان، غزل۔ یا جو، خدائے فغرِنگ۔ ཁ་རི་ལོ་སི་ལེ་གེུ་ཀ་ལེ། ན་ལམ་སྐར་ཆེན་ཤར་རེད་ཡོ་བེག་བེལ་པོ་ཟོ་ནེ་ང་ས་ག་ན། དེ་མ་ན་ཁྲུ་སོང། ང་ཡ་གོ་ལེ་བོལ་བོལ། ཡེ་ད་ན་བར་བེ་སེ་ལ་བེ་ཟོ་ནེ་འདུག་ཡར་ཁོ་ད་ལ། ག་ལ་ངོས་ན་ལོ་ཤི། ཨེ་ཏུ་ཨོ་མི་དེ་སེ་སྣ་ལེ། སྙི་ལ་རང་མེ་ཇ་ནེ་ཨེ་སྐྱི་ན་ཡེ་ནོ་འཇོག་སེ་ག་ན། དུན་ཡ་ལག་ཀྱང་མེད། ང་ཡང་ངོ་སྤེ་ཆེ་ངོ་ལེ། དར་ཡ་རྒྱམ་སེལ་དང་ཚེད་ཨིཤ་ཀི་ན་ཡེ་ནོ་ཇོ་སེ་ག་ན་དུན་ཡ་ལག་ཀྱང་མེད། دینے چینے نم زے تھو ظلم شاخ مے تھو ངے تھلے چو امیر حیدر۔ یاری تھیونا بالانا نا غونی مو آنگوس کورلے چو امیر حیدر۔ یاری غوٹی چاری کا یا بو پونگے تس کوٹا ہنگے تھلے چو امیر حیدر۔ سُچِنگ مید پی کھرخو چینو انگوے بویا چیک چی چی بلے چو امیر حیدر۔ لیکھی ژھارا سنگی لا ترک سے سنگی لا نگی را مے جانے تھے۔ لیکھی ژھارا سنگی لا ترک سے سنگی لا نگی را مے جنت ہے۔ گارگا کھنا گارگا کھنچی تھوک پنا سو باچی بے تھے۔ نیرگا کھنے کھنے پویو سو گو تھورو تا سے دوگد ہے۔ ژھر کھی ژھارنگ سنگی لا ترک سے سنگی لا نگی را مے جند ہے۔ لیکھی ژھارنگ سنگی لا ترک سے۔